Atahmâ ta thâtih vaw palâhâ awpa he, Facebook nata WhatsApp lâta thâtih a vaw hih zawpa, Siklia NT Vabeido, Mara hlasa thaipa eima tah tyhpa kha, a thâtih chhopa palâhâna ei vaw hnei awpa châ aw ta. Ngiachhiepa ta a thao tawhta chhâ taihta na vaw nahthlie chho awpa ta cha hrua pi ta. Cha dei chhao châ leipa ta comment section liata nama pachâna nata nama hmôna dâh zy nama vaw roh hra awpa ta ei cha hrua ei. Atahmâ a thâtih nahthliena vaw hnei sila. Nohchhih lâta eima unaw zy buana liata a hnia hni bao bei va na. Ei tao awpa rakhapa dei ei tao hri. Mara râh liata nata râh khôtho lâta ei Mara hei, he ei châ naw kawpa naw reipatuhpa zydua hnohta samaw ei cha hlâ chho ei. Ei sadu khlina lâ khao ei kaw chhi lai hai nota nata, hmia sai pasi kawpa a hnei hrapa hawhta ei pachâ hai nota, mâ lâta chhao ta ei sa bei leipa, rairuna ta na vipa ta, ei tao hria leipa nata, ei hnia hni leipa, tao hriapa hawhta ei thâ a vaw pathâpa he, a râh zawpi hnohta a rei pasia awpa a bawpa ta pahno nata, he cha a vaw rohpa ei châ. Hla sapa nata hla phipa ta niebaw a tluapa ei châna lâ tawhta, py nano nanopa nata khih nano nanopa tawhta, vei sei kawpa ta hruana dao lai tyh hra pi ta. Cha hawh hrana chata, nohchhih lâta eima unaw ama râh buapa vâta, lu nô nawpa a tluapa zy tawhta hruana vaw dao lai hra na ta. Ama hruana zy za a chhihpa vâta nata, ama châta ei tao theina rakha a châpa hawhta kha châ pachâ nata, pa ei pachhia leipa ta, hlao ei vaw patloh lai tyh hrapa ei a châ. Heta a châ hai nota, nohchhih eima unaw zy phu no lâta ama vaw kai ha tawhta cha, chavei chachâ lâ tawhta hruana dao vei châ chho laipa ta, a ru ha kawpa ta, kei rairu lia ei chhuah lai hrapa a châ. Ama hawna nata hruana hawhta, ei phana rakha ta, hla chhao phipa hra ei nata, ama yna su lia chei ngei chhao ta, music video taih chhao ei kaw tao lai hrapa kha a châ. Cha nota hia tliana pi laipa ta, hia kha lâ hia kha lâ tawhta leina dao lai ha nata, phu kha pakhlua ta, phu kha a duachakhaipa hawh taihta eima vaw pua lai hei ta. Ei bochâna hawhta ei pachâpa zo zawpa eima Mara liata, py thokha tawhta CDF châhchâpa hawhta nata, police lâ tawh taihta ma pakhlipa châpa ta, ei niebaw tluana chhao pazao khao ma lei awpa ta vawna bie ei vaw dao laipa he, pei ta nata, pachâ thai a ru ei tah hmeiseih. He dei chhao châ khao leipa ta, thie tu awpa taihta vawna ei dao khlapa he, pei ta hmeiseih nata, ei râh liata khichhaipa ta eina vawna he a py thai chachei va na. A chhâ chaina liata cha, keima he eima râh nôpaw py na khao lei zy hawhta ei thai ri ma awpa châ leipa nata, ama chakaopa ta ei chachei hra leipa nata, ei bei hra leipa aw nata, he hawhpa kei liata bie do leipa ta baipa ei châna zydua he, a chaw hnôp ei na evidence a y awpa chhao ta pangiasa leipa nata, kei deikua cha ei phana rakha liata bie eima châna zydua cha evidence awpa ta ei vaw pasa hri. Nohchhih lâta eima unaw phu no py no liana heta châhchâ viana hnei chachei leipa nata, keima padi saipa châhchâna nata châhleina chhao heta khâpa pei hria pha thei chachei hra vei. A rohtuhpa, NT Vabeido and fans.